Yuk, kita latihan terbang yuk. Ya. Yang apa, kartu keluarga, Wahyu? Kira minta. Siaran langsung. Ya. Ngarat lo kritis. Malah kecil kali. Saya main kok gini, Pak. Lah, kebiasaan, Pe. Kebiasaan dia, Pe. Mau foto. Nane, bro. Komentar ge. Di'a ge. Antep, bi. Cok, antep, bi.